Dördüncü pencere. İstidat lisanı ile bütün tohumlar tarafından ve ihtiyac-ı fıtri lisanı ile bütün hayvanlar tarafından ve lisan-ı ıztırari ile bütün muztarlar tarafından edilen duaların makbuliyetidir. İşte bu nihayetsiz duaların bilmüşahede kabul ve icabeti, her biri vücuba ve vahdete şehadet ve işaret ettikleri gibi, mecmuu büyük bir mikyasta bilbedahe bir Halik-ı Rahim ve Kerim ve Mucib'e delalet eder ve baktırır. Kanalımıza abone olarak sitemizin gelişimine katkı sağlayabilir, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.